নমস্কার গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত বিএমটিভিত্ত হাবিরে সম্ভাষা জানাউরি। নিয়ামপারা ইম্পর্টেন্ট আপডেট খানি দেনাত আইলুতা। লকডাউন যেহান তৃতীয় পর্যায়রহান আরম্ভ অইতই আহের কালিত্ত, মানে 4 মেত্ত। হানতে 4 মের পিছেদে কিতা কিতা খুলা থাইতই না থাইতই উতা হাবি মি বাগানি যাউরিগা। ইম্পর্টেন্ট জিনিসহানি হব্বা করে হুনেদিক, হব্বা করে থাইক। পইলাকার য়ারিহান অইলতাই সেন্দাকার 6টাত্ত বিয়ানকার 6টা পেয়া টোটাল কারফিউ লাগানি অইতই হাব্বি এলাকাত। আসামর ভিতরর য়ারিহান মি দেউরিতা, ত্রিপুরারতা এবাকাউ কোনো ইয়ে না আহেছে, মোরাং কোনো রিপোর্ট না আহেছে। ফার্মেসি ছাড়া হাব্বি বন্ধ থাইতই বিয়ানকার 6টা পেয়া। সেন্দাকার 6টাত্ত বিয়ানকার 6টা পেয়া হাব্বি বন্ধ থাইতই। ফার্মেসি বা ইমার্জেন্সি সার্ভিস, মনে করো কোনোগো নুয়ারা অইলা, গাড়িলো যানা, উহান অইলে দিতাই, কোনো আপত্তি নেই। উহানাত হারপিবাং হজক টজক আনানি কিতা করানি উতা হাব্বিতা চলতই। প্রাইভেট হসপিটাল যেতা, ওপিডি যেতা, ডক্টরে ক্লিনিকে যেতা চেইতারা, যেতা ল্যাবরেটরি, যেতা রকত পরীক্ষা করতারা, মলমূত্র পরীক্ষা করতারা, উতা এক্সরে করতারা, এতা হাব্বি আহের কালিত্ত খুলা থাইতই। ডেন্টাল ক্লিনিক, দাতর যেতা ডক্টর ফক্টর, আহির ডক্টর হাবিতা আহের কালিত্ত খুলা থাইতই। যত ক্লিনিক যেতা আছে, হজকর কিতা কিতি, উতা হাবি খুলা থাইতই। উতাও কিন্তু 5টা পেয়া, উতা 6টা পেয়া নাগই, উতা 5টা পেয়া খুলা থাইতই। কিয়া বুলতে 5টাত্ত 6টার যে হাদিগো, উ হাদিগত এতাত যেতা কাম করতারা উতা গরে যানাকা। কিয়া বুললে 6টাত্ত ইয়োহান কারফিউহান লাগতই। আরো শহর বারো নগরর য়ারিহান মাতুরিতা, মানে যেতা আরবান এরিয়া এন্ড সিটি উতার য়ারিহান এহান মি মাতাত যাউরিগা। গাঙে এবাকা যেসাদে চলের, উসাদেই থাইতই। গাঙে হাব্বি দোকানপাট হাব্বি খুলা থাইতই, কোনো আপত্তি নেই। শহরে যেতা আছি, টাউনে যেতা আছি, উতা ওয়ান থার্ড দোকান খুলে পারতাই। হাব্বি দোকান খুলতই, কিন্তু ওয়ান থার্ড খুলানি। ওয়ান থার্ড মানে কিতা? যদি লাইনহান করে 50, 60হান, 70হান যদি দোকান থার, তাইলে আহান যদি এবাকা খুলের, 1 নম্বর দোকান উহান খুললে, 2 নম্বর, 3 নম্বর বন্ধ অইতই, 4 নম্বর উহান খুলতই, 5 নম্বর, 6 নম্বর বন্ধ অইতই, 7 নম্বর উহান খুলতই, 8 নম্বর, 9 নম্বর বন্ধ অইতই, 10 নম্বর উহান খুলতই। মানে আকসারে হাব্বি লাইনহান ধরিয়া খুলানি নাও পারতাই। উহান কিয়া করতারা বুলতে ভিড় কমানিকা বুলিয়া। কিসাদে 1 নম্বরগো আজি খুলতই, 2 নম্বরগো কালি খুলতই, উহান কিসাদে হারপানি? বাজার কমিটিয়ে তিল অইয়া আজি কুঙ্গই খুলতাই, কালি কুঙ্গই খুলতাই, উহান সেটেল করানিকা বাগানি অইল। যদি বাজার কমিটি নুয়ারতারা, কোনো কৌলিকা না অর বা যে কোনো ভাবে অস্বীকার অর এতার য়ারি, তাইলে ডিসি, লোকাল ডিসিগরাংত পারমিশন আনিয়া আহানিকা বুলিয়া মাতানি অইল, কুঙ্গো কুন দিন খুলানি। গিরক আগই যদি আজি দোকানহান খুলের, আরাক দুই দিন পিছেদে গিয়া তা বারো খুলতইগাতা, উহান 17 তারিখ পেয়া, 17 মে যত সময় লকডাউনহান চলেছে। এতারমা এ ক্যাটাগরিহানাত বইয়র দোকান না পড়ের, বইয়র দোকান যেবাকাউ খুলে পারতারা, তানুরতা ওয়ান থার্ড না অইতই, এক তৃতীয়াংশ না অইতই, তানুরতা হাদি মেরাকা না অইতই, তানু খুলে পারতারা। হজকর দোকানও খুলে পারতারা, উহানর কোনো আপত্তি নেই। সবজির দোকানও খুলে পারতারা, উহানরও কোনো আপত্তি নেই। বারো গ্রোসারির দোকানও খুলে পারতারা, উহানাতও কোনো আপত্তি নেই। যেমন হার্ডওয়্যার দোকানহান আছে, এর পিছেদে ফুতির দোকান উহান নাও খুলতই, 2 নম্বর দোকানহান, হানতে 3 নম্বর দোকানহান যদি গ্রোসারির দোকানহান তাইলে খুলতই, 2 নম্বর দোকান উহান হজকর দোকানহান অইলেও খুলতই, এর পিছেদে 4 নম্বর দোকান উহান যদি বইয়র দোকানহান অইলে উহানও খুলতই, মানে আকসারে চারিহানও খুলতই। যদি এ হাদিগত এ দোকান এতা পরে পড়েরগা, কিতা কিতা? গ্রোসারি শপ, এর পিছেদে হজকর দোকান, বইয়র লাইব্রেরি, বারো সবজি টবজি কিতা কিতি উতা থাইলেও খুলে পারতারা, কোনো আপত্তি নেই। মার্কেট কমপ্লেক্স, যেতা মল, উতা হাবি বন্ধ থাইতই। অটো রিক্সা, টুকটুক কিতা কিতি হাবি চলে পারতাই। শহররকা, নগররকা, মানে আরবান এরিয়ারকা মাতুরিতা, যেতা দুগো প্যাসেঞ্জারলো অটো টুকটুক কিতা কিতি চলে পারতাই। ট্যাক্সি, প্রাইভেট ট্যাক্সি কিতা কিতি উতাও দুগো প্যাসেঞ্জারলো চলে পারতারা। এর পিছেদে ফোর হুইলার যেতা, চাইর চাক্কি যেতা, উতাও দুগো প্যাসেঞ্জারলো, প্রাইভেট তানু এপেত্ত উপে যানা, উতা হাবি পারতারা। বাইকে সিঙ্গল চলানি, দুগো না চলানি, শহরর ভিতরে, নগরর ভিতরেদে। নিঙল আগলো চলানি য়াকরতই বা জেলা আগলো চলানি য়াকরতই, শৌলো, হুরকাং শৌ 12 বছরকার তলর শৌলো চলানি য়াকরতই। কিন্তু মুনি দুগো চলে নুয়ারতাই বুলিয়া বাগানি অইল। কনস্ট্রাকশনর কাম, গর হংকরানি, পুল হংকরানি, সড়ক হংকরানি, যত প্রকার হংকরানির কাম এতা হাব্বি খুলা থাইতই, খুলে পারতারা, কিন্তু হনাত কন্ডিশন আহান অইলতাই 50 শতাংশ কর্মচারীলো করানি। এর পিছেদে ইন্টার ডিস্ট্রিক্ট বা ইন্ট্রা ডিস্ট্রিক্ট, মানে করিমগঞ্জত্ত হাইলাকান্দি যানা, হাইলাকান্দিত্ত শিলচর, কাছাড়ে আহানি, এসাদে এতা চলে পারতই, এতাত কোনো পাস না লাগতই। নিজর গাড়িলো যা পারতারাগা, সরকারি বাস পরিষেবাও চলতই, মানে এএসটিসি চলতই, যেহানাত 50% প্যাসেঞ্জারলো চলতই। যদি কোনোগরাং প্রাইভেট বাস থাইলে তানু যদি চালানি মনেইতারা উহান অইলে এএসটিসিরাংতো পারমিশন আহান লইয়া এএসটিসির আন্ডারে তা চলা পারতই বুলিয়া বাগানি অইল। গভর্নমেন্ট অফিস বারো প্রাইভেট অফিস যেতা উতা হাব্বি চলে পারের 50% লো, 50% লো চলে পারের। আর আকরা য়ারিহান অইলতাই শহর বারো নগরে সিঙ্গেল স্ট্যান্ড যেতা দোকান আছে, সিঙ্গেল স্ট্যান্ড দোকান মানে গল্লি আগর মুখাগর দোকান আহান আছে, যেতার দোকান আহান অক, উতা মানে আকখান দোকান আমার ঠারলো না মাততারা আখুলা লামচা বুলিয়া। উসাদে ইয়েহান আর কি, দোকান আহান যেমন আর কি গল্লিগত আকখান আছে, উহান তা খুলে পারে, তা যেতার দোকান আহান অক, উহানাত কোনো আপত্তি নেই, উহান তা আপ টু 6টা পেয়া তা খুলিয়া থ পারের। চা বেসেকুরা, রেস্টুরেন্ট, হোটেল, মিষ্টির দোকান, কিতা কিতি এতা হাব্বি, আইসক্রিমর দোকান, এতা কিতা হাব্বি খুলে পারের 5টা পেয়া। আকখান য়ারিহান অইলতাই কোনো মানু আগ বইয়া হোটেলেদে কিতাদে চা টা পিনা নোয়ারতাই। চা পিনা মনেইলেও ফ্লাক্সত করিয়া ঘরে নেনা লাগতই। হোটেলর জিনিস খানা মনেইলেও অর্ডার লইয়া, উপেত্ত জিনিসহান লইয়া যানা লাগতই। সেলুন যেতা কিতা আছে, বারবার শপ, বিউটি পার্লার কিতা কিতি উতা হাব্বি বন্ধ থাইতই। যদি উতাই যদি কাম করানি মনেইতারা ঘরে অর্ডার লইয়া তানু গিয়া কাম করে পারতারাগা, উতার কোনো আপত্তি নেই। জিম বন্ধ, সিনেমা হল কিতা বন্ধ, মাল্টিপ্লেক্স কিতা হাব্বি বন্ধ। পশু পক্ষীর গাড়িলো শহরর ভিতরেদে, আসামর ভিতরেদে এবাকা আটানি নাইতই, উহানর কোনো পারমিশন নেই। যদি এবাকা হাদিমেরাকে থাইয়া থাইলে তানু গিয়া পারতারাগা বিনা স্টপে, কোনো স্টপ নাই। আর তানু মনে করো কোনোগই মিজোরামে যানা মনেইতারা, কোনোগো নাগাল্যান্ডে যানা মনেইতারা, হাদিমেরাকে এবাকা আহাসি, উহানর যানা পারতারা। কিন্তু আহের কালি তোমার 4 মেত্ত পুরি পশু পাখির গাড়িলো চলানি নাই। কিয়া বুললে এবাকা হুয়রর ভিতরে নোয়ারাহানলো হুয়রগো মাহি মরতারাহানতে ডর পেয়া পশু পক্ষীরাং কোনো অন্য ভাইরাস আহাসে উতাত্ত নিহাচরে পড়তে গিয়া অন্য নোয়ারা হবারতই বুলিয়া এহান করলাহান। ই-কমার্স ওয়েবসাইট উতা হাব্বি চলের, কুরিয়ার হাব্বি চলের, অ্যামাজন, ফ্লিপকার্টেত্ত জিনিসপত্র অর্ডার দে পারতাঙাই। এতা হাবিত্ত ইম্পর্টেন্ট য়ারিহান অইলতে ঘরেত্ত নুকুলতে গেলেগা মাস্কখান লাগানি লাগতই। মাস্কখান না লাগিলে প্রশাসনে যে কোনো ব্যবস্থা নিতইগা। রিক্সা টিক্সা উতা হাব্বি চলে পারের, উহানর কোনো আপত্তি নেই। 1 নম্বর আর আকরা য়ারিহান অইলতাই, 65 বছরর গজে যেতা বুজন, উতা ঘরেত্ত নুকুলে নোয়ারতাই বুলে বাগানি অইল। হুকাং শৌ 12 বছরকার যেতা তলে, উতাও নুকুলে নোয়ারতাই বুলিয়া বাগানি অইল। নিয়ামপারা ইম্পর্টেন্ট জিনিসহানি এহানি, মহিলা কর্মচারী যেতা প্রাইভেট সেক্টরে, গভর্নমেন্ট সেক্টরে যেতা মহিলা কাম করতারা, নিয়ামপারা ইমা ইন্দল প্রাইভেট সেক্টরে, গভর্নমেন্ট সেক্টরে কাম করতারা, যেতারতা 5 বছরেত্ত তলে শৌ আছে, চাহে দোকানও কাম করোকা, শপিং মলও কাম করোকা, যেপেও কাম করোকা, যে মালকগো যেগরতা 5 বছরর তলর শৌ আছে, উগো কামে যানা নোয়ারতই, উগো ঘরে থাইয়া শৌ টৌর পরিবারর খেয়াল করানিকা মাতানি অইল। বাজার হাট বন্ধ থাইতই, বাজার হাট মানে কিতা, সবজির দোকান, মাছর দোকান, এতা খুলে পারতই, সড়কর কাদাদে কুদাদে এতা খুলে পারতাই। সাপ্তাহিক বাজার যেতা যেবি মানু মাহি ভিড় অইয়া সবজি টবজি লইতারা, উতা হাব্বি বন্ধ করে দেনা অইল, যত সময় কোনো অর্ডার নাহেসে পেয়া। কোনো ধরনর ফাংশন টাংশন না অইতই, এহান মনে থইবাং। অনেক মানু আং করতারা, আমারতা হুকাং ট্রাক আছে, এতা আছে, উতা আছে, জিনিসপত্র, গাড়ি টাড়ি হাব্বি চলে পারতাই, কোনো আপত্তি নেই। গাড়িলো যদি নুকুলানি অর, বাইকলো নুকুলানি অর, কোনো আপত্তি নেই, কোনো পাস টাস কিত্তাও নাও লাগতই, 6টার ভিতরে ঘরে গিয়া হমানি, 6টার পিছেদে নিকুলানি না অইতই। বাকি থাইল স্কুল বারো কলেজর য়ারি, শিক্ষা প্রতিষ্ঠানর য়ারি, উতা কিহান অইতই, উতা আহের কালিকার যেহান আপডেট উহানাত পা পারতাঙাই, লগে থাইবাং। খানিপারা আগে ত্রিপুরার পৌহান পিলাং, ত্রিপুরাত 12গো বিএসএফ জওয়ান বারো কোভিড-19 পজিটিভ পাসি বুলিয়া। নিয়ামপারা দুঃখ লাগিল খবরহান হুনিয়া। আমবাসার মা এ ঘটনাহান অসেহান। এবাকা হাব্বিরে তান হসপিটালে নিয়া থনা অসে। আমি দৌরাং বারো মাগিয়ার এসাদে আর কোনো কেস না অক। ত্রিপুরা করোনা মুক্ত অসিলে আগো এবাকা আরাকো করোনা মুক্ত অইয়া থাকা। হব্বা করে থানার চেষ্টা করি গিরি গিথানি, সোশ্যাল ডিস্টেন্সিংহান মেইনটেইন করি, মাস্ক লাগিক, ঘরে স্যানিটাইজার থইক, আত পাত হাবি সাবন টাবনলো হব্বা করে ধইক। গিরি গিথানি, এ পৌহান এব্বাকারকাই হাবিরে শেয়ার করে দিক। আমার এই ইউটিউব চ্যানেলগো সাবস্ক্রাইব না করলে সাবস্ক্রাইব করে দিক। আমার এই ফেসবুক পেজহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী টিভির এবাকাও লাইক বারো ফলো না করলে লাইক এবং ফলো করে দিক। নমস্কার।